Snăn lŏ hĭn kơ ăt mui bi mni lač jăk Aê Diê, rŭng pŭ ki čiăng, anak ki čiăng Dega drei khăp h'iêng, hlăm čar dap ngư, hlăm tar ƀar lăn ala anei. Snăn hĭn drei lŏ mâo bi tuôm ƀô̆ mta dơ̆ng, snăn. Snăn hĭn lač jăk Aê Diê lu, êrah Aê Diê brei kơ drei knhal tuč anei, lŏ čăp mta đa klei, si Yuăn pia điện thoại, phone, leh anăn ñu mâo klei dôk hlăm anăn, ñu mâo klei hrip mbĭt, bi mni sat kơ dlông, sa pia tăm phung čan srăng. Snăn drei ƀuh klei anei, sa čô Dega pia lač, ling lang đi đi ñu ma tui anăn. Drei mtŭ mtŭ ƀuh tăm tăm thâo, snăn brư̆ brư̆ Aê Diê čiăng kra rai lan. Snăn hĭn lač jăk Aê Diê lu êma, drei srăng mâo klei hriăm klei hdĭp ƀiă. Lu yơh rai lan, klei Aê Diê lu, kơ trŭn lăn ala anei, mnuih trŭn lăn ala anei, snăn. Snăn drei jing mnuih năm, thâo kơ yu, thâo ênguôt, thâo hnĭng, leh anăn thâo huă, thâo ƀơ̆ng, thâo ngă bruă, ngă mă hlăm ti. Snăn ƀiădah hlei pô thâo mâo klei ngă bruă, ñu mâo klei huă, hlei pô alah mă bruă, ñu mâo srăng huă ôh snăn. Snăn klei hu lĕ đăm pĭt lu ôh srăng ƀun, hlei pô mâo klei pĭt lu, đih lu, ñu srăng ƀun yơh, snăn drei mâo klei mdih ƀăng nanao. Klei duah pah wah duah ƀơ̆ng, čĭm čap klăp čhưr, klei djăp mta hlŏng dơ̆ng, djŏ mông ñu kgŭ, anăn ñu kgŭ, ñu duah ƀơ̆ng yơh. Snăn. Snăn mơ̆n sa čô, Aê Diê mnuih drei, mâo mâo pô dưi thâo, snăn êrah Aê Diê ñu dưi kơ drei, klei Yuăn pia có sự khôn ngoan, snăn klei mâo mnêč knhâo, mă, mơ̆ng grăp čô ñu mâo tiên ti. Drei mni lač jăk Aê Diê, drei čiăng đăo Aê Diê, drei thâo kơ Aê Diê, snăn. Anăn drei duah nao yơh, klei êlan, hdră êlan. Klei čiăng mdrao, klei čiăng mâo klei dưi, čiăng mâo klei ƀơ̆ng huă, čiăng mâo klei myun, mâo klei mpă, snăn. Ƀiădah či čiăng bruă mnuih ngă, leh ñu mâo mâo klei, mâo mâo jing ôh, ñu pia mâo klei dưi ôh, snăn ƀiădah klei yua klei dưi, kơ dlông lăn ala anei, yang jhat ñu mă jih jang. Ƀiădah klei dưi prŏng hĭn dah, knŏng Aê Diê, ƀiădah drei mâo mâo wĭt kơ Aê Diê ôh, snăn. Mâo mâo đăo Aê Diê ôh, mâo knang kơ Khua Yang Aê Diê ôh. Snăn mnuih lăn ala anei, lu klei mplư mplač têč čar. Leh anăn, leh mâo mơ̆n klei mnuih, ñu mâo klei phung jăk hă, phung jhat hă, dŭm mthâo knŏng Aê Diê thâo. Ƀiădah leh anăn ñu mâo hŏng klei mkă. Anăn ơ jih jang phung găp djuê, anak jih jang Dega drei. Leh anăn hŏng klei đăo kơ Khua Yang Yêsu Krist. Snăn đa lu mta klei đăo, đa đăo Phật, đa Công giáo, đa kkuh kbiang. Msĕ si lu mta phung kkuh kbiang. Ƀiădah drei đăo Khua Yang Aê Diê, leh anăn drei amâo ngă tui si klei Aê Diê mtă, tơdah drei ngă tui si klei ñu blŭ, klei ñu ktrâo leh hlăm anăn, mâo klei mtă mtăn lu leh, đa dĭng buăl Aê Diê. Mâo phung dĭng dăng, dĭng buăl Aê Diê, ñu mâo klei jăk. Mâo dĭng buăl Aê Diê, mâo mâo klei jăk, hŏng lač snăn yơh, snăn. Snăn yơh, hlăm klei Aê Diê blŭ, ñu lač Aê Diê jing mngăt myang. Dah hlei kơ ñu čiăng kkuh mpŭ, kơ kkuh mpŭ hŏng mngăt hlăm klei sĭt nik, snăn. Snăn yơh, snăn hĭn hŏng klei sĭt nik, hŏng klei myang, si ngă jih jang mnơ̆ng ti dlông lăn ala anei, drei ƀuh Aê Diê pô hrih mtŭ, mlan, yang hruê, kyâo mtâo, jih jang kơ mnơ̆ng mơ̆ng ñu ai, kơ ñu anăn. Angĭn drei tŭ êwa angĭn, leh anăn êa hjan hlĭn, ti krih hlăm kdlông lăn anei. Leh yang hrei ñăm trăng tŭ ñu anăn, drei thâo kơ klei Aê Diê anăn. Anăn Aê Diê ñu pia anăn, tơdah drei đăo Aê Diê drei mĭn, hŏng klei mĭn ñu. Mâo hŏng klei mĭn ñu, klei mĭn drei thâo. Drei mâo mâo mĭn anăn si lŏ mĭn yang. Si ñu pia yang. Ƀuh čư̆ leh yang, leh si yang čư̆, ƀuh čư̆ êa leh si yang êa. Drei ƀuh dŏ nao, ti ară anei hĭn leh lu phung anak čư̆ čiăng êka phung Yuăn klin ñu mdưm leh, drei leh anăn klei bi hdơr, leh klei tông čing. Ba klei ngă tŭ anei bi ñu pia klei tui si tŭk trŏk, Dega ñu. Tŭ anăn ñu pia mâo djŏ ôh, snăn. Anăn hĭn leh klei drei đăo Aê Diê, leh anăn hŏng klei mĭn kơ Khua Yang Yêsu ñu hriê leh. Knŏng jing Khua Yang Yêsu yơh, ñu hriê jing mnuih pô hriê mơ̆ng adiê, leh trŭn ti lăn ala mâo mâo pô. Pô trŭn leh ti lăn ala leh pô đĭ wĭt leh ti adiê, knŏng Khua Yang Yêsu yơh, amâo mâo pô păng kăp kăp. Snăn hlei pô dưi thâo klei mĭn mnuih, klei mĭn yang, knŏng Yang Mngăt Jăk, Yang Mngăt Jăk yơh ñu dưi čhiăm jih jang hlăm klei mĭn, klei mĭn mnuih, snăn. Amâo mâo pô dưi thâo ôh kơ klei kčhiăm kơ klei mĭn anăn, Yang dơ̆ng tŭ. Ñu ta yang ta klei tŭ tŭ lăn ala anei. Tŭ iêt tŭ prŏng, mnơ̆ng iêt mnơ̆ng prŏng. Mnơ̆ng mâo thâo pă ƀĕ jơ̆ng, ƀiădah dua ƀĕ jơ̆ng. Jơ̆ng Aê Diê. Jing dua ƀĕ jơ̆ng. Mnuih ñu dua ƀĕ jơ̆ng mơh, ñu dua ƀĕ jơ̆ng ñu mdê. Leh lŏm mnơ̆ng ñu mâo mơ̆n dua ƀĕ jơ̆ng, sa čô mrak, sa čô čĭm, leh sa čô tlang, ñu mâo dua ƀĕ jơ̆ng hă. Ƀiădah hlăm kđi anei ñu mâo mdê, snăn. Ƀiădah mnuih lĕ ñu mâo dua ƀĕ jơ̆ng, ñu mâo mna ƀĕ kđiêng. Mna kđiêng dua ƀĕ ngăn ñu mâo, ñu mâo dôk mna ƀĕ kđiêng hŏng, snăn. Ñu mâo pô kŏ, ñu mâo klei thâo mĭn. Snăn, ñu mâo thâo anăn. Snăn yơh sa čô klei mnuih drei, arăng hĭn. Leh anăn drei čiăng ƀuh rup, snăn yơh ñu lač jing yang. Đa ngă rup anei, đa ngă rup Aê Diê, đa ngă rup anăn Yang Yêsu, đa hŏng kyâo bi kal, băk prŏng kơ prŏng, prŏng kơ prŏng, băk kyâo kal. Ƀiădah drei rup anăn sa čô djŏ kơ klei, sa čô bi kdơ̆ng hŏng klei rup ôh. Snăn ƀiădah arăng, ƀiădah arăng ngă, arăng in, arăng dlăng, arăng, sa čô anăn, Yang Yêsu. Snăn. Ƀiădah sa čô Aê Diê ñu amâo mâo rup ôh, snăn. Snăn mnuih yơh, pô ngă kơ rup, rup krah. Ƀiădah drei mă rup, ya, Khua Yang, Yang Yêsu drei ngă rup, drei nao kkuh anăn. Drei ăt kkuh kơ rup yang mơ̆n. Snăn, kyâo bi kal anăn sa čô arăng ngă, sa čô bi hmô Khua Yang Yêsu Y kơ kyâo bi kal. Arăng hĭn phung mâo mơ̆n phung kông yao, ñu yang pia kông yao phung khŏp anăn ñu ngă rup kyâo bi kal. Ñu băk prŏng, snăn. Tăp năng leh băk đŭn mnuih leh, mâo rup kyâo bi kal. Snăn yơh. Ƀiădah hlăm klei sĭt suôr hur har, klei sĭt nik hlăm Aê Diê diñu amâo mâo ôh. Hlăm snăn yơh, phung yang, yang dai. Ƀiădah drei mâo đa klei mah, klei băk, klei mâo klei băk kăn mơ̆n. Ƀiădah klei bi knal gơ̆. Anăn, snăn. Ba lĕ ngă băk kyâo bi kal, ư gơ̆ găp yơh đa. Leh anăn ngă tŭm rup, ba pưk sang, mă brŭng bral leh rup, ba pưk sang drei tŭm. Đa rup anei, đa rup dih, đa rup kyâo bi kal, đa rup anăn, ngă rup Aê Diê, ngă rup Yang Yêsu, snăn. Anăn jing hĕ drei, klei anăn kâo mĭn, kâo mĭn hŏ, kâo hŏ, mă lĕ krăng, kâo mĭn amâo djŏ, snăn. Amâo djŏ yơh, snăn. Ƀiădah klei anăn yơh sa čô Aê Diê lač. Ƀiădah hlei pô čiăng đăo Aê Diê, drei đăo hlăm hră, hlăm klei sĭt nik, hlăm hdruôm hră anăn, Yôhan dua pă anăn, êlan 24 anăn. Snăn hlei pô dưi thâo klei anăn. Snăn sa čô hlei pô dưi đăo Aê Diê, mă tŭ anăn Khua Yang, leh anăn yơh, sa čô Khua Yang ñu blŭ leh, jing mâo rup, jing ƀăng, mâo sa, dôk tal kơ pô. Ƀiădah ƀăng jang iêt, ƀăng jang tơngia. Phung đăo sĭt nik, snăn. Bi phung ñu đăo amâo mâo sĭt nik ôh. Klei blŭ čang, klei blŭ čăt, klei djik djak khăk čuh, leh anăn blŭ, amâo mâo uêñ kơ arăng ôh. Snăn. Anăn mă phung anăn lĕ ñu, sa čô ñu yŭ kiên đăo phung lăn ala leh, mâo klei dưi lăn ala leh. Leh arăng kăn čŏng ñu, arăng kăn ăl ñu, kăn nač ñu, ƀiădah phung đăo sĭt, mâo klei myang mơ̆ng Aê Diê. Mâo klei čŏng, mâo klei ăl, mâo klei nač tơgơ̆. Snăn. Ƀiădah anăn jing hĕ mnuih anăn amâo djŏ mnuih mơ̆ng lăn ala. Mnuih anăn jing mnuih Aê Diê ñu čŏng ñu ruah. Tui snăn. Ƀiădah mnuih anăn ñu trĕ ñu dăp ñu ngă dŭm ta. Ƀiădah anăn jing hĕ amâo djŏ ôh anăn. Snăn. Snăn hŏng kơ ăt mnuih bi mni jăk Aê Diê, hlăm klei blŭ anăn, ñu jing mơ̆ng leh, hlăm klei blŭ tăm tăm dăng. Snăn. Hăng mui, Aê Diê dôk jih jang phung drei, yang jăk Aê Diê hăng pŏk luk leh anăn drei, yang jăk jih thâo hŏng klei sĭt nik. Diñu jăk Aê Diê, jăk Aê Diê jih jang phung đăo sĭt jang, drei jăk khăp phung đăo sĭt anăn.